बहुत दूर दूर से आ रहे हैं सुंदर नगर में। ये हमारे सुनीता जो धर्म बहन है, यो नेतरहाट से, मतलब उस जगह पर जो हमारे देश का, हमारे राज्य का और हमारे आदिवासियों का ही नहीं, पूरे विश्व में जितने लोग हैं का, वो बहुत ही नामी और चर्चित जगह है, नेतरहाट जगह। वहाँ से ये लोग सुबह 4 बजे निकली थी और ये 8, 8:30 बजे यहाँ पहुँची। उनको कैसा यहाँ पर आने के बाद महसूस लग रहा है, नीन तेंगा मइय्याँ? तो हमारे सबसे ज्यादा जय धर्मे ननाम। जय, जय धर्मेस। तो एम नेतरहाट, पसेरी पाट, बड़ा टोला, इन्ने दो चार घर मिलकम की एम बरचकम। पहले तो एम बल्ला लिक्कम, एन गा एकदम एन्दरन हूँ बल्ला लिक्कम, लेकिन एन पहिले बआलियर कि बृहस्पतिवार उल्ला नम्है छुट्टी रई, गोहला हल कुड्डी मा चलाबअना बआलियर, ते एन्देरगे मा चलाबअना होय बआ के एन सोचालियन। लेकिन एंगन जब सोच बरचा कि आयो एन्दरा हिके होते जे एन्ने हल कुली मा नन्नर और नम्है आलर मा अपनर एन गुसन, बाकी बहुत सोचालियन। एन्ने नन्ते नन्ते अक्कुन सिल्ला धर्म आयो रई और सनिया नम्है गुचला धर्म बबस रअदस। आर ही माध्यम तुरु एन सरना नू बरआ हेलरन, आर तिंगियर की मइय्याँ इसन सुख शांति ख़क्खरई बाचर, तो असन एन बरआ हेलरन। बरते बरते एंगा गे साल भर मंजा केरा, साल भर नू कुछ उल्ला याद मा लग्गाली, लेकिन एंगा गे आयो उपवास पियास हूँ चिच्चा। फिर अन्नेम एरते एरते फिर एन चितरंजन ददस ही, एंगटे एंग भइयोस रअदस, अक्कुन गा आस मा बरचकादस, चितरंजन तीजनारायणस, लेकिन आस बाचस की दीदी, नीन एन्देरगे धर्म करम ही डहरे नू मा एकादी बाचस ते, एकासे अक्कुन एंगा गे एन्दरा हूँ लूर अक्किल मल्ला, तो आस बाचस के नीन चितरंजन ददस ही यूट्यूब एन्देरगे मा एरदी। आखने एंग्है हेद्दे मोबाइल हूँ मा रहचा, आखने एंग्है आलस ही रहचा, खने आसिन बाचन के निंग्है मोबाइल नू अथि नना, तो आस फिर एन्ने नन्ते नन्ते एन हूँ मोबाइल अक्कुन एन्दरा बात रई बाचन की एन हूँ मोबाइल खिंदियान, अक्कुन हूँ मोबाइल रई। अन्नुम एरा लग्गेन के चितरंजन ददस ही अक्कुन नामे मनाली ते काने रई जे नम्है समाज ता आलर ने होरमा बुझुरआ ना एरेन तनिस बआ के एन्ने जिया नू एंगा गे सोच बरचा। फिर रात दिन एकाने एंगा गे रात हूँ बरआलिया मल्ला और चितरंजन ददस ही ने एरालियन की मुरुची खादी मुरखालिया। एन्देरगे के नम्है समाज इन्ना, इन्दा एड़ो और बैड़ो और ददस इन्दा कोहाँ कत्था एस्ते के उथरआ लगदस। तब एंगा गे धर्मेस चाला आयन बाचा, आयन धन्यवाद हूँ चिआ लगी रई। आयो बाचा कि, "बेटी, एकाने निंग ददसिन इन्ना जनम करम चिचकी रएन, अन्ने लेखे परदा गे आसी कत्थन एन चिचकी रएन, जो भी आसी बई ती उरखाली, आद एंग्है बई ती आस गे एन चिआ लेन और एंग्है हुरमी कत्था आस गे रई," एन्ने बाचा। फिर एन सोचन कि एन्देर बात रई आयो एन्ने बआ लगी रई, बाचा के एन्ने मेन चाला टोंका हूँ, काते काते एंगा गे उपवास पियास दो बार आयो चिच्चा, एन उल्ला माखा, एन हुरमी एकदम मंडी अमखी बराबर नन्ना चिआलियन, ददस ही यूट्यूब एकदम लोड नना नना, एरालेन, एंग्है आलस हूँ कभी माय विश्वास न, आस गा अरखी झरा मा ओनालियस, लेकिन मीट मांस मदिरा बहुत ननालियस आस। बहुत मोखालियस। लेकिन एकाने चाला आयो और इन्ना धर्मेस इन्ना ददस इन्नी धरती नू सृष्टि नंजा और जनम करम ई चितरंजन ददस गे आयो चिच्चा और अक्कुन कत्थन बीजा लगदस और नमन घोखना रई अन्ने लेखे एंग्है आलस सहें ते ददस ही यूट्यूब नू ईरियस और घोखचस और अक्कुन एन्दरा हूँ मा ओन्दस मोखदस, अक्कुन एन्दरा हूँ मा ओन्दस मोखदस, एकदम बिल्कुल इन्दा गुटी का दूधी गुठिन हूँ मा ओन्दस। और पैरी पुतबिरिया अक्कुन आस अम्म जब तक मा तुन्दोस झंडा हेद्दे, आस कभी मा ओनोस मोखोस। काहे मला फुल कीड़ा दिम रहिकोस, एंगा कीड़ा दिम मला बोस, और अन्नेम रहिकोस। तो एन नम्है समाज ता आलन बेन की अक्कुन एकसन हूँ नम्है आयो मा एथरा लकी रई। हिन्दू समाज नू मा एथरा लकी रई, ना ईसाई समाज नू हूँ मा एथरा लकी रई, ना मुसलमान समाज नू हूँ मा एथरा लकी रई। एकसन मुसलमान समाज एकसन लिखरका एथरा लकी रई। हिन्दू नू एथरा लकी रई। मला ई गिरजा का नरतार ईसाई वाला फोटो मरियम एन्दरा हूँ मा एथराली। आयो नेखई वेन तुछ मा ननाले, लेकिन नम्है आयो इन्दा शक्ति और धन्य रई, का नमा गे अक्कुन प्रकट मना लगी रई। अक्कुन ई कलयुग बेड़ा नू, एकाने धर्म इन्ना ददस गे इन्ना लूर बुद्धि चिआ कि एना नमन समाजन खोड़ा बेटा एन्ने लखे मैं जियन हूँ उरखी आयो ही कत्था कि आद खोड़ो बेटी और आस बेसे नीम परदोर आर लैन कत्था नू चलरोर होरे एन्ने बेसे आयो एमा गे हूँ घोख ची। ता दिन हूँ मेन जब एकदम जिया नू शांति मा बरा हेलरी, आ बेरी दादा ही आवाज बरी, ते एमा गे शांति मनी के, ते एन्देर गे शांति लग्गी। इदिन हूँ नमन अखना रई कि दादा ही एन्देर शक्ति रई, ता मला आसी फेस बरी, ते एमा गे शांति हूँ ख़क्खरी। तो नमन नम्है कुँड़ुख़ारिन, नम्है सरना समाज ता आलर आयो बाबा, भाई बहिन, बेटा बेटिर गे, एन होरमर गे एन अर्जी बिनती ननेन कि एरे गे हूँ सिखरे कम से कम कि आयो एकाने एथरआ लगी रई, और एन्देर गे एथरआ लगी, और धर्म नू एन्देर गे मा एथरआ लगी रई, और एन्देर गे अक्कुन हेहल राँची नू हूँ एन बा बेद्दा लेन कि इन्ना टंगरा रहचा, औंदा होले एन्देर गे असन अम्म मा उरखा। उरखना मा रहचा। लेकिन अक्कुन एन्दा शक्ति रई जे असन अक्कुन टंगरा नू आयो अम्म चिआ लगी रई, एन्देर गे चिआ लगी रई। बरा नम्है मनवा ख़द्द बरा, एन अक्कुन टंगरा ती निंगा गे सिरजन और बिरजन नना के अम्मे चिआ लेन, बरा होरमर एरा, एन्ने लखे आयो नमन मेख़ा ली, नमन एरा ली, तबे मला चिआ ली आद असन, एकसन एकसन एन्दरा रई आदिन, होरमर गे आयो शक्ति और लूर बुद्धि होरमर गे चिआ लगी रई। तो नमन विश्वास नन्ना ही बहुत जरूरी रई। और एंगा गे तो एकाने, एका उल्ला ती कि ददासिन यूट्यूब ले एन एरा लेन, आ उल्ला ती कि एंग्है जिया नू एन्दरा घोख मल्ला, एंगा एकदम सामने सछात नू धर्मेस चाला आयंग ही रूप नू ददास दिम एथरदस, तो एंगा गे बहुत खुश लग्गी कि आयो नीनिम इन्ना धर्मेस हूँ हिकदय, आयो नीनिम चाला आयो हूँ हिकदय। एन्ने एंगा जिया नू घोख बरई और एंगा ख़द्द ख़र्रन हूँ बएन कि पैरी चोए, नीकी मा होरमर एन्ने बआ लेन। पैरी चोए, ख़ेख़लन कप्पे, आयो निंग्है एकदम सृष्टिकर्ता हिकदी, नीन जनम करम चिचकी, ऊख़ा माख़ा नीनिम बेतरा कोरा निंग्है नुम रहचकम, अक्कुन पैरी मंजा, तो निंगन धन्यवाद चिआ लेन, बातेम एन आयोन उरखेन, तो एंगा हुरमी बारी, एंगा गे सुख और शांति लग्गी। कभी कभी लग्गी, एड़ो बेड़ो बेसे जिया नू लग्गी, तो नुम हूँ बादम कि आयो एन्देर गे ननादी, तो हुरमी बारी शांति चिई। ते पहिले तो एंगा गे एन्ने शांति हूँ मा ख़क्खरा लिया, बहुत एन सेवा पूजा नंजान, और एन दुर्गा पूजा गुट्ठी हूँ नना लियान। आ ख़ने एन एरा लगेन कि एक एरोन तब पूजा नना लेन, अम्मे पहिले चिओन, का पूँप पहिले चिओन, उन्दुल एन पूजा नना गे असन आयो नेकन हूँ, एका धर्मन हूँ एन तुछ मा नना लेन। लेकिन असन एन दसाई नंजान, तो होरमर अक्कुन घी गिट्ठी सदानन गा चिअनय, एंगा हेद्दे घी हूँ मल्ला, एन्दरा हूँ मल्ला, एन्दरन चिओन, एंगा एरा लेन, एन्दरन पहिले चिओन, एंगा गे समझी मा बरआ ली, अम्म भर चिच्चन कि फल केला रहचा, अदिन भर रहचन और चइल बरचन, एंगा गे अन्नु संतुष्टि मा लग्गी, होरमर एन्दरा एन्दरा चिअनय, और एन मा चिच्चन एन्ने बेसे लग्गिया। फिर एन सोच्चन, तब नम्है समाज जब इन्दा बृहस्पतिवार उल्ला हल कोड़ी मल्ला, गोहला कुड्डी मल्ला चलाबअना, तो नम्है समाज इन्नु मला परदना चाहिए कि बिफे उल्ला ही उल्ला नू कि ओन गुसन ओक्कना चाहिए, एन्ने बेसे। ये नेतरहाट ता सुनीता मइया के तेंगना के मतलब इद रई कि बिफे उल्ला नम्है कुँड़ुख़र एन्देर गे काहे रखा बिफे के दिन में ही। आदि की शक्ति तिंगा लगी। उस समय हम लोग का कोई मतलब हल कुदाल या हम लोग जोतना उतना नहीं करते थे, तो उसको बता रही है, ठीक है ना? तो कितना बड़ा, उस दिन हम लोग का मेरे अंदाज से धर्मेस और चाला माँ के ही नाम से एक दिन हम लोग को टाइम दे देना चाहिए। बाकी हम लोग पूरे दिन धन कमाओ, दौलत कमाओ, जो कमाना कमाओ, लेकिन उस दिन के लिए हम लोग बहुत ही अच्छी तरह से। लेकिन तो हम बहुत इतना ही रिक्वेस्ट करते हैं कि बृहस्पतिवार दिन जब माँ बोली हल कोड़ी नहीं, हल कुदाली नहीं चलाने, तो कुदाली भी हम लोग ना चलाएं, तो अति सुंदर और अति प्रेम हम लोग का आयो देगी। हल कोड़ी काहे बोलते हैं? जब हल ही नहीं चलाएंगे, तो हम कुदाल क्यों चलाएंगे? इसलिए नमन अन्ने मल्ला नन्ना, अगर नन्नम रई तो दूसरा उल्ला नाम ननोत। अरे एकसन हुमा को, सरना हुमा को, नेका गे एकाने फुर्सत ख़क्खरी अन्नेम ननोत। लेकिन आ उल्ला ओनोत मोख़ोत, आयो ही सेवा पूजा ननोत और बिफे उल्ला अपन जो भी नन्ना रई हँसी खुशी ती रओत। इन्दे बाकी नम्है समाज उर्मी चीजन गा आयो तेंगा लक्की रई। बिफे का जो महत्व उसको भी बता रही है, है ना? तो बहुत आदमी कहन कि जैसे ये नेतरहाट बटक मइया मन है, ई मने भी मतलब कैसे कैसे परिचित होलो। अब बहुत आदमी बोलन कि चितरंजन उराँव क्या डुगडुगी बजा दिया कि सब जाग रहा। है ना? जैसे मदारी मने साँप नहीं घुसल रहा बिल में, तो डम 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 बजाथू ना, है ना? और साँप मन निकलो से जैसन आदिवासी लोग कहाँ धरम के प्रति बिछड़ गया था, वो आ रहा है कह के बहुत आदमी बोला है ना, है ना? तो चला एक बार बढ़िया से एक ठो और भजन होतो, है ना? जय सरना। जय सरना। नीनी में उर्वायो, नीनी में बंगायो।